Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yaꞈ nyi liˇ teˇ pawˆ, Laˇ huˍ sheh htaˇ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi liˇ teˇ pawˆ teˇ g'aˇ le le a ha kuˇ aˉ gaˇ sheˍ leh, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ha ca mawˬ tuˬ sheˍ a leh kuˇ aˉ gaˇ sheˍ yaˇ ve a naˬ teˇ hpaˍ ha lehˬ hk'e te ve, a ve a naˬ teˇ hpaˍ ha shiˍ ve leh teˇ htawˇ e tawˇ geh a ca mawˬ tuˬ yaˇ oˬ. Ha mawˬ sheˍ leh, ha mawˬ sheˍ ca mawˬ tuˬ yaˇ oˬ. Hk'e te ve teˇ g'aˇ le le a ve โทรศัพท์ hk'aw maˇ k'oˆ, TV hk'aw maˇ k'oˆ, g'a mawˬ tuˬ yaˇ oˬ. Leh hk'aˬ te ngawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo hk'e te laˬ leh teˇ g'aˇ le le nyi ma taˇ miˬ viˉ a ve a naˬ teˇ hpaˍ maˇ geh ngawˬ sheˍ awˬ lawˇ htaˇ, kuꞈ laiˉ kuꞈ shehˍ te leh kuꞈ tiˉ tanˇ te sheˍ, teˇ g'aˇ le nyi ma taˇ miˬ viˉ oˇ leh kuˇ gaˇ sheˍ yaˇ leh a ve a naˬ teˇ hpaˍ geh teˇ g'aˇ le le a geh lawˇ hk'awˇ sheˍ yaˇ oˬ. Hk'e te sheˍ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo a ca g'i htaˇ maˇ k'oˆ, a ca dawˇ htaˇ maˇ k'oˆ, a ca pawˇ htaˇ tanˇ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ liˇ dawˇ law laˬ sheˍ yaˇ oˬ. Leh a ve a naˬ teˇ hpaˍ ha te mawˬ peuˬ tuˬ liˇ dawˇ law laˬ sheˍ yaˇ oˬ. Hk'e te sheˍ awˬ yanˇ oˬ ve hk'aw lo geh teˇ pawˆ a k'awꞈ mawˬ tuˬ yaˇ oˬ. A meh ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, ha mawˬ chi awˬ yanˇ g'a sheˍ yaˇ oˬ leh ha mawˬ sheˍ ca liˇ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, ha mawˬ le, ha mawˬ yaˇ nehˬ liˇ maˇ mawˬ sheˍ yaˇ oˬ. Leh oˇ lo hk'aˬ nehˬ a ca ceh tawˍ suh ve hk'e te leh ca mawˬ kiˬ chehˇ yaˇ mehˍ ve a naˬ teˇ pawˆ leh, chi lo ha ca mawˬ tuˬ sheˍ yaˇ oˬ. Hk'e te ve teˇ g'aˇ le le a ha te mawˬ tuˬ yaˇ oˬ leh kuˇ kaˇ pehˍ chehˇ sheˍ yaˇ mehˍ leh awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ g'aˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ viˉ leh, Laˇ huˍ sheh ve shawˇ YouTube hk'aw ca geh ngawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo mawˬ tuˬ yaˇ oˬ. Leh Laˇ huˍ sheh ha mawˬ sheˍ k'oˆ hk'e ve viˉ htiˇ kaꞈ k'oˆ hk'e ve mawˬ tuˬ yaˇ oˬ, bon uiˍ jaˇ. Laˇ huˍ sheh awˬ bon jaˇ leh kuˇ la kaꞈ, YouTube hk'aw leh. Mawˬ mehˍ, ha mawˬ tuˬ mehˍ yaꞈ nyi teˇ pawˆ ngaˬ ve hk'aw Ca te baˬ la da ha mawˬ le te k'o. g'a hpuˇ la ca YouTube shiˍ caˉ kaꞈ maˇ ne. Ha mawˬ tuˬ ve mehˍ, ha mawˬ tuˬ ve la tuˬ mehˍ. Ca kawˆ htawˇ jaˇ leh ceˇ. Ca kawˆ awˬ liˇ gaˬ caꞈ gaˇ caꞈ heˆ lo. A htoˇ ca sha teˇ ngaˬ naˇ paˍ. Hk'aˬ le ngaˬ, oˇ, a hpehˇ biˇ a bawˬ shiˍ nawˬ viˉ la. Hk'aˬ le ngaˬ, chi mawˬ peuˬ k'o, a jehˬ yaˇ neh la, luˬ lehˬ, maˇ mawˬ laˬ. Naˬ shu naˬ shehˆ shawˍ yuˬ hk'aˬ heh la le. Ngaˬ nyi a g'aˬ heˬ, luˬ nyi a g'aˬ lehˬ, maˇ bawˬ shiˍ neh nyi a g'aˬ te. Ha te nu heˆ, ha te nu. Heˆ ma. Nyi a g'aˬ lehˬ, chi ve taˍ naˉ miˬ chi caˇ tuˬ miˬ a shuˍ miˬ. Shu shaˉ lo mehˍ. Oˇ lo ve nu nuˇ ve taˍ naˉ caˇ tuˬ. A luˬ, e te pawˆ tiˉ lawˬ. Taꞈ hk'e a, na hk'e k'awꞈ la la hk'awꞈ nawˬ ve haꞈ. Ha ca meuˇ yoˬ. Sehˉ saˍ laˍ ve hk'aw. Ha mawˬ ceˇ miˬ baˬ sehˉ kuˬ ceˇ. A meh taˉ gaˇ ceˇ, yaˇ k'awꞈ g'a na yaˇ ve na teˇ hpaˍ. A hpuˇ shiˍ mvuh caˇ tuˬ sheˍ. Meh jaˇ oˬ. Meh jaˇ oˬ. Ha mawˬ meh yaꞈ nyi teˇ pawˆ. Chi teˇ pawˆ lehˬ, hk'e ca vaꞈ kiˬ heˆ. Ti nyi hk'aˬ nehˬ ve mawˬ. Ca vaꞈ kiˬ nyi mawˬ te la. Hk'a mawˬ e sha zuˇ heˬ ceˇ, zuˇ hk'a zuˇ g'a. Maˇ jaˇ mehˍ. Teˇ chi hpaˇ ve mehˍ. Mawˬ bawˬ te, gaˬ mawˬ laˇ ceˇ mehˍ. Yaˇ miˇ a maˇ maˇ mehˍ. Suhˍ hpawˇ te htehꞈ yaˇ miˇ a mehˍ. A shu le. Sehˉ cawˬ laˬ. Ca ne jaˇ k'awꞈ hk'aw mawˇ ne. Ca ne. Awˬ bon jaˇ naw, ca k'awꞈ hk'aw mawˇ ne. K'awꞈ hk'aˉ teˇ moˍ chehˇ kaꞈ ngawˇ shaˍ. K'awꞈ hk'aˉ teˇ moˍ a ma ve. Pui sa ne, oˇ aˉ k'o, nyaˇ bawˇ hawˬ hkiˇ-oˆ te. Nyi la, haˉ nawˬ hk'e ma kuˉ te he. Teˇ hpehˇ ve nyi hpehˇ ne yuˬ tawˆ. Ta la ka la te ye ne ta te ya vu li te ve. Sa la a vu li te ne. Awˬ bon tuˬ yeˇ k'o, awˬ bon tuˬ yeˇ teˇ yeˇ. Awˬ hk'aˉ teˇ moˍ lo gaˬ, awˬ hk'aˉ teˇ moˍ lo gaˬ, kaꞈ tiˉ a jaˇ. Naˆ suhˍ yiˇ ma dawˇ te kaꞈ tiˉ a jaˇ. Ha mawˇ tiˉ ma. Nyi k'awꞈ taˍ heˆ. Teˇ pawˆ taˍ ve. Ha shiˍ mawˬ gaˇ le. Hk'a uˬ gaˇ uˬ ma uˬ gaˇ ca te ma. Ha mawˬ. Oˇ g'a leh ngaw viˉ tuˬ te la meh. G'a mawˇ ngaw laˇ ceˇ meh. Sawˉ biˇ liˇ ve, a buˉ hpiˍ hkawˇ la hpehꞈ la, sawˉ biˇ liˇ ha lo maˇ la mawˬ daꞈ. A caˇ hk'a maˇ daꞈ la meh suhˍ hpawˇ. Maˇ cawˬ, ha mawˇ na jaˇ te chehˇ ne na. A caˇ chi maˇ behˇ. Nawˬ awˬ paw te yuˬ leh, ha mawˇ ngaw meh teˇ pawˆ lehˬ. Ngaw meh teˇ g'aˇ le. Oˇ g'a leh ngaw viˉ tuˬ te la meh. Ngaˬ leh ngaw tuˬ te la meh, oˇ g'a leh ngaw viˉ tuˬ te la. Ngaˬ leh tawˇ g'uˇ maˬ cawˇ le venˇ baˬ taˇ taˍ heˆ. Chi ve, oˇ htaiˍ maˬ cawˇ le venˇ baˬ taˇ taˍ leh. Kehˬ hk'aˇ hawˇ tawˉ meh, a kaˉ g'awˇ jaˇ. A hkehˇ mvuhˇ ve maˇ cawˬ meh. Ca yuˬ kiˇ. A hkehˇ ca yuˬ kiˇ maˇ cawˬ mvuhˇ ve. A nyi hk'aˇ te yuˬ meh. A lehˬ chehˇ lo ve maˇ daꞈ lo ve hk'e taw. Paˇ g'aˇ te dawˇ shaˍ jaˇ nawˬ ve. Nyi hkehˇ shehˍ hkehˇ meh maˬ bawˇ ve hkawꞈ. Ma ca hpu kaꞈ te la, hawˇ lo peu ne. Shu ngaˬ ve yawˇ yuˬ hk'aw ve lo ve. Shawˍ maˇ tawˍ. A miˇ ha hpawˇ hawˬ ve, suhˉ ceh htaw leh ve, shehˍ hkuˇ leh naˬ cu taˍ ve heˆ maˇ tawˍ. Chi ve maˇ yuˬ hk'aˬ ya. Maˇ tawˉ hk'aˬ heh teꞈ pawˆ teꞈ pawˆ leh teꞈ mawˬ peꞈ tuˬ. Tawˍ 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 leh, shehˍ hkuˇ leh naˬ k'ai te heˆ chi yaˇ htaꞈ a miˇ ha hpawˇ hawˬ. A meh awˬ cawˬ hawˉ la caˇ hpehˇ ve. Hk'e te leh kawˆ teꞈ mawˬ peꞈ yaˇ mawˬ teꞈ pawˆ a ca yiˇ a deˆ chi kawˆ teꞈ mawˬ peꞈ tuˬ yaˇ. Chi awˬ ve shaˉ nyaˇ laˇ te la heh. Oˇ, awˬ kiˬ tehˬ, awˬ kiˬ tehˬ ceˇ meh teˇ pawˆ lehˬ. Naˉ ve awˬ ve vaˆ saꞈ, vaˆ hpu saꞈ, vaˆ hpu saꞈ leh ve, a htoꞈ leh ve, a hpu shiˍ, hk'a te lo ma. Na lo mawˬ kehˉ hk'aw ve awˬ ve teˇ pawˆ vaˆ saꞈ leh vaˆ ciˍ caꞈ. Cawˬ a hpaˇ chehˇ hkawˇ la hk'aˬ kiˬ tehꞈ te laiˉ pawˆ hpaˇ hkawˇ la. Kaꞈ ve miˇ g'a maˇ cawˬ yaˇ nyi teˇ g'aˇ. Hk'e ve kaꞈ g'a miˬ. A hpu shiˍ vaˆ saꞈ hko kiˬ ca la ceh, sa la mawˬ hko ha mawˬ te. Awˬ caˇ meh, laˬ meh, awˬ caˇ meh. Mawˬ meh. Nyi gaˇ. Nyi gaˇ teˇ hawˉ. Meh neh naˍ, maˇ meh neh naˍ, awˬ hpu caˇ heh meh. Meh maˇ meh g'a caˇ heh lo te. 就是这个东西。 Meh meh ne yaˇ zo ta la meh. Taꞈ tcuh le nuˇ hk'a cawˇ ve ha-oˬ. Teˇ maˇ nawˬ ve la pa tuˬ mawˬ e. Yeˍsuˆ ca, ka kuˉ yeˬ neˬ Yeˍsuˆ a jaˇ. Ngaˬ hpu hk'aw nyi ma te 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 g'a leh peuˬ te te. A leh liˇ maˇ ngu lawˬ ceˇ meh. Teˇ pawˆ awˬ caˇ la ha leh ha laˇ mawˇ a shehˍ meh. Chaw hpawˇ a caˇ ceh daˇ lawˬ. Oˇ, caˇ peuˬ ha te, teˇ pawˆ meh hteꞈ. Laˇ k'awꞈ taˇ tsuhˇ laˇ ma law, mawˬ a leh tsuhˇ laˇ ma law. Ca nawˇ naˉ daꞈ jaˇ lawˬ. Eˇ, ca nawˇ naˉ hk'aˬ la. Eˇ. Maˬ te meh nawˬ ne a chaw liˇ maˬ tawˉ hpehꞈ law meh. Eˇ, teˇ g'aˇ le le a gaˬ ngawˬ meh. A htaˇ lo, a viˉ a naˉ a pa piˍ kawˆ taˇ jaw hk'a hk'a shaꞈ te chehˇ neh naˍ. Ngaˬ heh te le, nyi heh te a shuˍ chehˇ neh naˍ. Awˬ lawn ma, cawˬ geh ngawˬ a leh te ve awˬ lawn ma nyi ma taˇ miˬ meh teˇ g'aˇ le a. Oˇ ve kuˬ laiˉ kuˬ sheh te nyi ma taˇ miˬ viˉ g'aˇ law. Kuˬ laiˉ kuˬ sheh kuˬ tiˉ taˇ heh nyi ma taˇ miˬ viˉ teˇ g'aˇ le le. Kuˬ laiˉ kuˬ sheh kuˬ tiˉ taˇ peuˬ geh ngawˬ a. Ngawˬ sha neh a, maˇ ngawˬ sha neh a. K'oˆ k'oˆ meh, mvuhˇ hpiˇ meh, yaˇ nyi ha mawˇ e. Mvuhˇ hu bon chehˇ hawˬ te leh tsuhꞈ la e. Naˬ awˬ naˉ awˬ maˇ piˇ. Chi lo kiˇ awˬ piˇ yaˇ. Cuˇ lo, ngaw cuˇ lo haꞈ jaˇ suh ceh hawˬ vaˇ pawˍ hawˬ lo chaw chehˇ te. Uˉ teˇ pa ve hawˉ chehˇ la, uˉ teˇ hk'aˇ awˬ mvuhˇ nyi leh, te maˇ k'awꞈ le te chehˇ. Ngawˬ meh. A ca neh le, nawˬ ni nawˬ ni mawˇ hawˬ la leh ngawˬ sha jaˇ. A lo naˬ hpu peuˬ kaˍ viˉ law hawˉ. A luˇ, mvuhˇ suhˍ caˉ bon shehˇ laˇ. Toˇ toˇ toˇ. Neh, a naˉ leh, a naˉ mawˇ cawˬ bawˉ tuˬ. Ca daꞈ la hpaw, ca daꞈ la. Ca leh daꞈ la hpaw tsuhꞈ hpawˇ. Hk'a gaˇ mvuhˇ la mehˍ, ca daꞈ caˇ mehˍ, hk'a mvuhˇ gaˇ sheˍ. K'oˆ ve hu, k'oˆ ve hu teˇ pawˆ lehˬ, k'oˆ ve mehˍ. Lo lo k'oˆ ve, lo k'oˆ ve, lo k'oˆ ve. K'oˆ ve mehˍ, mvuhˇ hpiˇ hteˇ yehˇ lo ca k'awꞈ mawˇ daꞈ mehˍ. A shu taˍ naˉ hpaˇ nyi a. Ve k'awꞈ te la, mvuhˇ nyi duˉ, mvuhˇ nyi duˉ ve. Shiˉ g'a zi hk'oˆ ve na ma duˉ ve duˉ leh teˇ pehˍ. Leuˆ caˉ kaꞈ taˍ hk'oˆ ve na ma. Cawˬ kuˬ hkiˇ teˇ hpaˍ lo.